Pencinta camu-camu yang satu ini, mari jo merapat, tengo pa kita beking klappertart khas Manado. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Dia pe bahan-bahan sesuai takaran ini kita so spill langsung di video ne, jadi ngoni bauni jo sampe abis. Sebenarnya katu resep klappertart bagini ada bermacam-macam. Banyak kendoon depe versi sesuai depe orang masing-masing. Jadi kita mo spill ini yang sesuai kita pe versi. Kiapa kita bilang sesuai kita pe versi? Karena kita sandiri waktu belajar ada beberapa resep yang kita pelajari, yang kita coba beking maksudnya. Kong kita rasa ini kita pe resep paling pas pa kita pe lidah. Paling pas bagimana yang kita pe maksud, itu nyanda talalu manis deng nyanda talalu tawar. Karena sorry to say, beberapa resep yang kita pernah beking itu talalu manis pa ta pe lidah, kong menurut kita enek. Jadi kita ada ator ulang depe takaran sampe pokoknya ta pas mantap pa kita. Kalo ngoni mo suka coba ya, sesuai katu ngoni pe selera masing-masing no, ngoni rasa kalo mana yang pas deng mana yang kurang atau talebe. Karena tiap-tiap orang beda selera iyo to. Ini kita so sementara taru depe daging kelapa muda, abis itu kita se campur-campur bagini. Sama deng kita da bilang tadi, depe takaran kita so spill di video, kong dia pe cara ngoni iko jo, sama deng kita ja beking di video ini. Napa so se campur-campur depe kalapa, so ta campur rata. Jangan lupa mo memasak ini tu api musti api kecil ne. Abis itu serta so mandidi, langsung jo kita angka, kita se taru di aluminium bagini. Jadi ta pe resep ini dia muat di satu aluminium bagini yang 1400 oz kalo nda salah, dia sekitar 1400 mili lah. Boleh juga ngoni tambahkan kenari deng kismis ne, kalo ngoni suka mo se campur. Kong ini depe bahan for depe topping, kita so salah le sebenarnya. Depe trigu jangan taru dulu, mar kita so tataru biar jo kendoon. Sebenarnya mixer jo dulu dia pe telor sampe babusa, baru taru trigu. Mar ini kita so taru depe trigu di pertama, oh kendoon. Jadi depe busa cuma sampe bagini. So talalu kasoso. Jadi depe busa kurang meyakinkan. Mar nyanda apa-apa kang, dia pe telor kita se taru, depe topping kwa ini kita so se taru di atas bagini, lumayan lah dia berjejak-jejak bagitu. Kita se taru dia pe topping kenari, kong kase ator-ator supaya dia tarata. Abis itu se taru dia pe kismis alias krenten kalo bahasa Manado kang. Nah, serta so siap bagini, so depe waktu kita mo panggang di oven supaya mo kase tapanggang dia pe topping, dia pe apa kote ini depe nama yang di atas, meringue ka apa sto dong bilang. Cuma pake api atas jo, 150 derajat Celcius, kita panggang kurang lebih 15 menit. Mar jangan lupa tengo-tengo, jang dia so mo ta lebe dulu angus. Kita skip ka sana depe waktu kong napa dia so boleh, kita so mo angka, so masak depe atas so ba golden-golden begitu, wow. Dia pe arti so musti angka, karena kalo nyanda angka, angus kendoon dia. Jangan lupa pake lap bagini karena dia so pasti panas skali kong. Yuhu, napa dia tu klappertart. Sekarang depe waktu kita mo taru depe topping bubuk kayu manis sesuai selera le. Kalo kita, kita lebe suka kalo banyak depe kayu manis, rupa deng bagini. Malah te sebenarnya kita mo tamba, mar so boleh jo, jang orang rumah tre so nimau. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banyak so bauni. Selamat mencoba deng sampe baku dapa di kita pe video-video berikut. Dadah!